Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua mailoga e Iapana a Niue, ko e taha motu ne kua manako ai a lautolu ke fakamalolō e tau fakafetuiaga, pihia foki mo e atu Pasifika. Matutaki atu e tau gahua ke lata mo e talagaaga he fale aoga foou, mo e aoga tau fānau ikiiki, ke mau amanaki ke lata mo e kamataaga he tau foou. Fakalaulahi ai e tau maamaaga he tau leoleo ke he tau lekua, ha ko e tau mahani favale ke he tau loto kaina. Kua fakamooli mo e mailoga tuai he motu ko Iapana e tau matutakiaga mo Niue, ko e taha motu ne kua fai fakafetuiaga e tau fakatufono. Ko Niue e motu ke 195 aki ne kua mailoga ai e Iapana, ko e taha he tau motu ne kua manako a lautolu ke kau fakalataha. Pete ni kua fai magaaho he moua lagomatai a Niue mai ia Iapana, fakatai atu ke he tau fakaaoga fakaako ke lata mo lautolu e tau tagata gahua fakatufono ke he motu ia, ti pihia foki mo e falu tau tupe lagomatai ikiiki. Ko e taha ni a lakaaga nei ha Iapana, ha ko e manako ke matutaki atu ai ke he tau atu motu he Pasifika. Ne pehē a ia e Iki Pule ke he tau fekau i fafo ia Iapana ko Fumio Kishida, kua fifili ai ke fakamalolō e tau matutakiaga, mo e ha ko e manako ke moua foki e kau fakalataha ha Niue ke he tau fekau laulahi ke he lalolagi. Kua mailoga fakalahi foki e fonoaga ke fituaki he PALM, kua fa mahani ai a Iapana ke tuku atu ai e uiina ke he tau takitaki he atu Pasifika, amanaki ai ke fakahoko ai he tau aho kūkū i mua. Ko e fonoaga nei foki lagataha he 3 e tau, tali mai he tau 1997. Kua hoko atu foki a ia e Matua Palemia, ko Toke Talagi, ke he matakavi ia ko Iwaki i Fukushima, ke lata mo e fonoaga ia. Ko e tau fakalaulahiaga ke talaga ai e aoga foou mo e aoga fakamahani, mo e aoga tau fānau ikiiki. Hane fae lali fakalahi e matakau Arrow ke fakamaopoopo, mo e mau e fale aoga to kamata ai e tau aoga he tau ka hau. Ko e matagahua nei, kua maeke ai ke fakamooli ai, ha ko e tau fakafetuiaga he tau fakatufono ke he tolu e motu. Ko Niue ke fakatokatoka mo e kumi e vala fonua ke toka ai e aoga ki ai, mo e fakahagahaga mitaki e fonua ke kamata talaga e fale aoga. Ko Australia ne kua fakatupe, ka e fakagahua e Niu Silani e taha matakau kamuta ke tā e fale, mo e fakatumau ke kitekite atu ai ke he tau fakalaulahiaga. Talahau ai e ia e Komisina Tokoluga Niu Silani ko Ross Ardern, ko e laulahi he tau gahua ke fakatokatoka e fonua, ke hagahaga mitaki, to kamata ai e talagaaga he fale, ne kua taute ai he fakatufono Niue, mo e kua fiafia a lautolu, ha kua fakamukamuka foki e gahua he tau kamuta ne kua kotofa ke tā e fale aoga. Kua maeke he matakau gahua ha Arrow ke gahua fakalataha mo e falu he tau kamuta he motu, ke gahua auloa, mo e kitia, kua gahua ai a lautolu kamata mai he Aho Gofua ke hoko atu ke he Aho Faiumu, loloa ai foki e tau tulā gahua, ha ko e manako ke mau e fale aoga. Kua fakatūtū ai foki e tau pā viko ke he fonua ne kua talaga ai e aoga nei, ha ko e manako ke nākai maeke ke o atu fakahanoa e tau tagata ki ai, ha ko e tau fakatokaaga, mo e tau puipuiaga foki, ke he tau tagata gahua, mo e tau koloa ne kua fakaaoga ki ai. Mau amanaki he talahau e Lilifu ko Ross Ardern, ke mau maopoopo e fale aoga nei, to kamata e aoga he tau 2016. Ko e faahi tapu nei kua maeke ai he faahi gahua leoleo ke moua ai falu tau fakaakoaga, ke lata ai mo e tau lekua ha ko e tau mahani favale ke he tau loto kaina. Ko e taha vala nei he taha fakaholoaga ke he atu Pasifika, ne kua kau fakalataha ai e NZ Aid, ko e tau faahi gahua leoleo ha Niu Silani, pihia foki mo lautolu e tau takitaki leoleo ke he atu Pasifika. Talahau e ia ne kua takitaki e tau fakaakoaga ko Ian McCambridge, ko e puhala nei ke malikiti ki mua e tau iloaaga he tau leoleo, ke he tau puhala ne kua lata, ke taute e tau fakatutalaaga, mo e fakamau hifo e tau fekau ke he tau loto kaina, ha ko e tau mahani favale, mo e tau puhala lagomatai foki ne kua maeke a lautolu ke foaki atu. Ne pehē a ia mailoga fakalahi e maimainā he falu tagata ke hokotaki atu ai e tau faga lekua pehē nei, mua atu ke he tau motu ikiiki, ha ko e tau fakafetuiaga fakamagafaoa, mo e laulahi e tau magaaho kua tua lahi ni ke he tau lagomatai fakamagafaoa, po ke tau kapitiga, ka e nākai hokotaki atu ai ke he faahi gahua leoleo. Ko e manako he fakaholoaga nei, ke lali ke hiki e tau puhala manamanatuaga he tau tagata, ke onoono atu ai ke he puipuiaga he tau momoui tagata, mo e kumi lagomatai ma lautolu ne kua holifono ke he tau matafakatufono, ha ko e manako ke uta kehe mo e tukutuku hifo e tau lekua ke he tau loto kaina, ha ko e tau mahani favale. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke mafola e okioki matahiku faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ki a lautolu ne kua amanaki ai ke paleko atu ke moua e tau tutūaga ke lata mo e tau feua kilikiki he tau tagata taane, ka e he Aho Faiumu, taha feua ke he maaga ko Liku, ka pelē a Liku mo Mutalau. Ko e feua ki Hakupu, to pelē e matakau ha Alofi mo Hakupu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.